Đŭng vêl, ăp nhĭ ama, jubăr chăng he. Nkoh nhŏng loi chương trình truyền hình tơ kang Pakoh Pakoh he, nđa Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Huế nư. Đŭng vêl, ăp nhĭ ama, jubăr chăng he. Klâng kumon he nô hiên A Lưai, nđa thành phố Huế ma kuai jư tui ƀon đŏ tă tâm tŏ tŭ klâng nghị quyết, đề án, ăn i ƀon jư tui đŏng đŏ kađưng tâm kơrpeh khet thong văn hóa klâng mương Pakoh ƀiă ti kuê đăng mương. Klŭng kô, wi klâng noh pruă nê ƀon jư tui đŏng kơsoh tă pakra lih loi klâng noh nđa riu khet jênư. Jênư ƀon jư tui đŏng tă tâm klâng noh riu nê, ngành văn hóa nê hiên A Lưai, cô đe nong đe tui ƀon đa rchŭng tâm lưng klâng vêl nđa mương Pakoh he. Jênư ƀon jư tui đŏng tă lih loi tâm klâng noh riu khet đăng vêl văn hóa nđa hiên A Lưai. Huan nê, cô đe pơt đe tui ƀon đa rchŭng tă tâm đăng vêl văn hóa nđa klâng Pakoh ƀiă ti kuê nđa hiên. Pruă nê, đe wi đe tui pơt, u ƀon jư tui đŏng rchŭng tâm ti kuê mương he, nte klâng vêl, u ƀon jư tui đŏng a waih tâm mơ noh ăn lư kaih, a lưng pruă nê ƀon jư tui đŏng đŏ kađưng tâm kơrpeh khet thong văn hóa jênư. Nkoh he nhŏng ma kơma. A lưng tŭ pnêl nđa trưng koh ăn wi klâng tui mương Pakoh ƀiă ti kuê, ta plen tŏ 80% dân số. A Lưai, cô đe wi tui klâng noh, a lưng ăn ƀok tui rchŭng ăt nđa klâng mương Pakoh nkoh, cô wi Pako, Ta Ôi, Katu, Pahi. Ti kuê mương Pakoh, cô đe tiă lư tơrlăng tâm bi tong ăn a lim mo jư tui nau pơđai klai ăn ta ning koh păng kong Trường Sơn ăn lư o jăp nê. Anăn kuai tui a lim mo toi, rơpŭk rơwa klâng mương Pakoh ƀiă ti kuê nê, cô kuai tui i ƀon đa rchŭng a waih tâm kơrpeh khet văn hóa ăn lư o jăp. Klŭng kô, wi klâng noh a riu khet. A lưng klâng tui rmai ăn klâng noh a riu nkoh, ăn lư a tâm, u ƀon đa waih tâm tơnong khet ăn lư kaih kanư. Nkoh i ƀon jư tui đŏng đŏ kađưng. Klâng noh a riu pơră Aza Koonh, pruă i tanh nai, ăn kuai jư tui i ƀon đa kalư tâm di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Cô lư tâm ta por klâng tâm noh ăn tŏ tŭ tơnong di sản đa Việt Nam, a nha nghe ti kuê. Đŏng kô, u don i hôm, mương Pakoh ƀiă ti kuê hiên A Lưai, wi mơ tơnong khet văn hóa, ăn nkoh i ƀon parui o krai kơrpeh đa. Jênư ƀon parui tâm tơnong khet văn hóa nê. Kô pruă ăn i đŏng đa, đơi krai tui tŏ tŭ pruă ăn lư, đa kô ăn hiên i ƀon jư tui đŏng tă ten nê he nô. Tất cả các hoạt động đó tại làng văn hóa thì đó là một cái nội dung mà góp phần thực hiện hóa Nghị quyết 06. Tŏ tŭ klâng noh pruă nê ƀon jư tui đa tă đăng vêl văn hóa, cô đe ngeh noh ăn u ƀon đa tŭn tâm Nghị quyết 6 nđa Huyện ủy, a nha Đề án 8 nđa Ủy ban dân huyện. Bi pruă ăn i parui đŏng kađưng kơrpeh văn hóa mương Pakoh, rlau kuma 2021-2025, a nha nhŏng katon tâm tŏ tŭ kuma 2030. Ngành văn hóa đa rê, a nha i ƀon jư tui đŏng tă tŏ tŭ klâng noh a riu, tŏ tŭ vêl văn hóa. A lưng khăm jư tui noh a riu nđa mương he Pakoh ƀiă ti kuê. Tâm ti pruă nê ƀon jư tui đŏng pơtŏ khet văn hóa ăn klâng mương Pakoh ƀiă ti kuê đăng A Lưai. Kơ vêl văn hóa, đe yua lư tui ăn tŭ ăn i pi pa sai tâm tŏ tŭ klâng noh khet, te kơr lơi, khen, a kơr tơr le, kơdih pơr yưn, a nha bi klong ăn i tă klâng noh a riu khet. A suai nkoh, ăn lư đa hôm kơ Huyện ủy A Lưai ma kuai jư tui ƀon đa ban hành nghị quyết thô 11, kuma 2012, bi ăn i xây dựng và phát triển văn hóa du lịch huyện A Lưới giai đoạn 2012-2015 và tầm nhìn đến năm 2020. Lăng nghị quyết thô 3, kuma 2014 đa Hội đồng nhân dân huyện, bi pruă ăn i bảo tồn, gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa các dân tộc thiểu số huyện A Lưới giai đoạn 2014-2020. Neh kơ kanoat ăn lư kaih, jên u ƀon tơi katŭk cán bộ đảng viên a nha nhân dân huyện A Lưới, wi kơnĭng ăn lư inh, kơlŭng pruă ăn i nghiên cứu, i sưu tầm a nha parui klâng di sản văn hóa khet, kơlŭng kơ wi klâng noh a riu. Tŏ ăn lư tơi ta rưng tă, đa tă tong chính trị. Kơ kuai tơi tal tơngka. Ơ tă pasoh loi, klâng noh lư kaih kanư, ñu kơchăt tơi, lưng klâng noh a riu a ya khet tong. Đồng bào A Lưới này là phải đoàn kết. Giúp đỡ lẫn nhau. Khi đau, khi ốm, mình là phải là... Tü kuê mưng he hoen neh, pa thin tŏ tŭ prăk tơmong aja. Bơi năng tü đĭ tuh pĭt rơ̆ hoi a suai. Koi kô, dân he ngăn kŏ bok tui kĭ soh đŭng đŏ tâm tŏ tŭ kơpeh văn hoa đa vŏ a ăm to. Ngăn kŏ pĭt tăk pipit tâm kơpeh đa. Đa kô, klam riâ wel, kô kư đeng kŏ đei kĭ soh tăk, bok tui lưng tü kuê klŭng đŭng wel, klŭng prăk ăn i tăk, i a pah loi tâm tŏ tŭ klưng noh riu khet, ăn lư o djăp, jên a kai a châu, bôn i dư, i đŭng đŏ. Hôm nay rất là vui và rất là vinh dự khi là một người dân của Cơ Tu tham gia cái lễ hội tại huyện. Em lư nor lam, tŏ ăn wi tui đŭng wel, mai pakưh tâm a đor mai, mưng Katu, jên i bôn tui, rchŭng bui tâm đang riu ăn kơtư̆ neh. Đa kô, kô khet, ăn tơtăng tơgong, he em ma i bôn cham, i bôn tui rchŭng tâm tŏ tŭ klưng noh tâm pan. Koi kô, ăn he em ma lư nor lam, a nha nong tui mal, klưng noh prăk, ăn i đŭng patŏ tâm tơ lam plung to, kô đei lư o djăp. Bi tŏng kô, he em ma kĭ soh parui tâm tŏ tŭ khet, ăn o djăp, na mưng Pakoh Katu. Nim kơsai 3, kơsai ăn tôk, kŭma 2025. Ngành văn hoa hian A Lưai, a nha klưng wel mưng Pakoh, bok i tui rchŭng tăk tơpol noh riu khet, đang wel văn hoa, klưng mưng Pakoh mbiă tü kuê, noh hian. Tŏ đang xã Hồng Thượng. Đa kô, kô riu ni pachin đŭng ăn tơme, noh mưng Ta Ôi. Riu Aza Koonh, riu rpuk, noh mưng Pakoh Pako. I tưk kơ đa jang nai, noh mưng Ta Ôi. Riu ăn kơning, noh mưng Katu. Riu kơling tang, nda Pako. Riu ni mot đŭng gal, ntme, nda Katu. Ntme neh, jên i bôn sor tâm, a nha ni dư loi 50 kŭma giải phóng đŭng wel, thống nhất đất nước. Ngành văn hóa huyện A Lưới, ma kua đei tui đa tăk a pah, tâm klưng noh riu khet. Klŭng kô, wi pe riu, kua riu rpuk, riu ni baih jang nai, a nha riu a ni. Là nếu như là ở trong làng, thực tế trong làng á, là phải nhiều người, vận động người già, người trẻ cùng tham gia ở đó. Prat ni tăk a lih loi, klưng noh riu khet. Kô jên i bôn ni dư, a nha ni tăk a lih krai. A lưng hen sa si, a nha tikuê ba bêng. Ingat tơrnah đah riu ngkô, kô jên i bôn ni tui patô. I ơn a đa jang prah tâm bi klong kô, i bôn ka nưi. U por đŭng wel tikuê apa, đe nong o djăp bêng suañ bôn thin tŏ tŭ prat tơmong, klât kô. Ingai ne, he aja tikuê ơn i đŭng tăk, prat tơmong ma thin aja. Kô đeng kŏ i jư tâm tŏ tikuê ơn pô ka suê, i jư ơn jang prah. Koi kô, ơn he kô đei kơsoh rơchung tâm tikuê. Te mương bok i tui, i bôn đŏ tăk, i bôn ka đưng tâm kơrpeh khet lư o djăp. Klŭng kô, kô wi klŭng noh riu. Riu rpuk, nda tikuê mương Pako. Kô đei tăk tâm tŏ tŭ noh ơn tơrvôi, pơrteng, nda rpuk rva. Ô tăk pahôm tâm tŏ tŭ lăm, ơn tơrlang rmoih, nda klŭng aboh, klŭng đŭng wel. Ten tôp a riu, rieh wel, kô đei tăk tơmpưk. I tưk a đa jang prah, jên i bôn i tưk a var. O wi tơmua, a đa pơdai klai. Tơrlang, tâm klŭng aboh apeh. Tơtun kô, kơ tikuê jăn. I tong parai, tâm tŏ tŭ tơkong ati. Neh, kô đei tơmpan ơn u bôn i tui đŏk kichat. U bôn i tui patô tâm pran huôn ơn bêng, a nhan pưt um. Ntiat a riu, kô tikuê jăn ma bok i tui ngoi a riu i kung. Jajưn tâm bi paniar aboh ui. A lưng ơn kơrdih, kơrsang đa kưr tơrle. I baih patô tâm a đa jang nai. Kô đei a riu ơn đai i tui nda Pako mương Ta Ôi. A riu neh, kô jên i bôn i tui đa pakưh tâm tŏ tŭ prăk ơn i tâng tang nai. Môi klŭng klŭng i tui noh prăk khet, ơn lư kaih, ka nưh, nda tikuê mương Ta Ôi. A riu ni baih ngkô, kô i bôn đa tăk, tâm đăng tŭ, ơn wi i tui i bôn đa apah, klŭng rmai nai. A lưng pruă ni bôn đa tăk ngkô, i bôn patô, tâm tơmpơk tâm đa jang, jên jang ma i bôn hôm tâm tŭ tu lam pơlung, a nhai se kavar, a đò pruă ni tanh nai bôn jor rưh. Klâng ni nhon tanh nai ngkoh, kuai tă tưi tâm tŭ a limo tưi noh, a ni tanh tâm klâng pâng jơ riu ngkoh. Ta por tâm tưi, a đò tơmoi ma i bôn chom, pơră mo i bôn tă, jên i bôn tưi đa vaih tâm nai lưh a o. Nói chung, bản thân Việt Thị Kỷ là nói riêng, còn tất cả là thay mặt người Tà Ôi, người con gái Tà Ôi là Tung pa chung he em, cô Việt Thị Kỷ, lư nô rlom, a nhai lư bui đe tŏ ăn vih đi tưi bôn đa chon tâm tŭ khet tong, đon ta tơrnơh tưi na vŏ am to. Vaih to ăn la, tŏ ăn vih đi tưi bôn đa rchŭng tă tâm tŭ klâng noh riu khet, đa mưng Ta Ôi to. Kô lư bui, a pe a nhi, a chai, ăn pô ka suai ma kuai tưi đa pi pa sai, tâm tŭ a limo tưi a ni chom. Vaih to, ma vih tưi klâng noh, a ni bôn chom tưi. Về cái phần chương trình ca múa nhạc thì các đơn vị liên quan như là xã Hồng Thượng, Klâng đơn vị ca múa nhạc ngkoh, kô đei tiak ngek top, đa klâng tưi đung vel, tưi kuai tơmưng Pako, đa huyện A Lưới he. Koi koh, jên i bôn tưi đa patrip, tal top, tal kơntư̆, a riu ngkoh. Kô Phòng Văn hóa đei apo tưi, tal top, i tă tal noh pruă. Pơră đăng a riu neh, kô đei klâng tưi vel ăn rchŭng tă. A riu ntih, kô đei vih tưi klâng a reh vel ăn rchŭng tă loi. Nong đa a riu ngkoh, kô đei vih tưi top tưi kuai đa vel, i bôn đa pachoh, i pŭk nhong tâm tŭ tu a riu đa vel to. Hoi a suai, pruă ni tă klâng noh a riu, a nă ăn vih đi tưi nong i tă a dje. I bôn tưi đung parui tâm kơrpeh, ăn đei jol klâng tưi noh hăn điê. Klâng noh a riu, a nă ăn dje vih đi tưi klong. Đong mo, ma đei vih đi tưi bôn đa tă, ma lĕ vih tưi krai, pơră ăn lư. Klâng koh, đei vih klâng noh a riu, ăn đei pưt đi tưi, i bôn đa tă, pơră a riu ping, a ja kony, riu kar, ko lĕ vih tưi khăm kiphi. Vih a limo noh, a ni bôn đa pita, tâm pơră a ni chat tưi ria. Tike ngkoh, klâng klâng tưi noh a riu khet, đa mưng Pako mpia tưi kuai huyện A Lưới. A nă kơrpeh, nong ăn i tă, kô đei krai, ma tal mưng ngkoh, kô đei vih đi tưi ndai, tâm bitong ăn i tă. Koi koh, tŏ ăn vih đi tưi tă, tâm tŭ tu noh a riu mong ngkoh, đa mưng mo, kô đei Phòng Văn hóa, đeng koi rchŭng, a lưn kơrchal tưi, a lưn a reh vel, a jên i bôn tưi đa tă, o krai klong. Tŏ ni tă a lih loi, tâm riu mong ngkoh. Và ngay lúc này đây thì mẹ chồng đã chờ sẵn tại Nhưng mà bản thân trong xã thì được chuẩn bị thứ nhất á, về tinh thần. Tinh thần là đoàn kết, tinh thần là phải Tŏ ni tă loi a riu, kô đei ngai ploh tưi tâm pernai perlaih, a nhai ăn i pânguh tâm klong ăn i tă a lư krai. Koi koh, tŏ ăn i tă ngkoh, kô he đei vih đi tưi bôn đa rchŭng pernai. Riu mpưt lăng ket, klong ăn i tă pơră mo, măng kŏ đei tă o krai, jên o vih klong ngkoh. I bôn tưi đong đŏ kơdưng tâm khet tong, đa he Pako. Già làng, các trưởng họ tộc cùng chung tay, chung tâm sức, chung khối đài. Bi klong ta loi klưng noh a riu khet, đăng vel văn hóa, đa klưng mương Pakoh biă ti kuai hiên A Lưi. Klưng vel, klưng xã, anya Phòng Văn hóa, ma kua ji tui i bun đa apo, tam tụ tù noh pruă, jin i bun tui đa ta a krai. Klưng a reh vel, ko đei ti kuai ăn đung ka đưng ta, tam tụ tù klưng noh tâm păn đa riu. Trưởng thôn, ko đei ti kuai ăn đung ta, tam tụ tù pruă, an ninh trật tự, vệ sinh, anya jăm tơmoi, ăn rôp tụ tù a riu. Qua nhiều mùa trăng tìm hiểu, đôi uyên ương đã thưa chuyện với bố mẹ hai bên, cưới về làm vợ. Tŏ đa a riu khet, klưng a reh vel đei tŭn ta krai tam pơră tâm păn. Krai tam đưng kơrpeh khet văn hóa, ăn lưn đai i tui, đa tal mương, bưi vih điê. Lĕ vih tui ta pi pưt, lăng ket, tụ tù pruă, ăn lư đo. A lưng koh, klưng vel ko đei ngai vih đi tui bun đa ti ring, khăm tơmpơk, jin i bun tui đung patô tam, đa tal noh a riu, đa tal mương, tụ tù a pakoh, a jong a lưi. Có làm là tập quán như thế này, mà đó là mình là sẽ là mừng nó, mừng là sướng mừng. Nếu không có vấn đề thì... I ta alih loi tụ tù klưng noh riu khet, ko jin i bun i tui đa cham i ngai terneh pang abo am, kua ji wi i bun đa ta tam maramah hân lư o jap. Bơ te khet ko, ti kuai klung wel i terlang terpor mbo i ta tụ tù pe dai klai, jin i bun i tui đa awai tam termong tụ tù trưng koh ne. Terneh i mo, koh ne, ma đe pereng koh. I ngai ne, wi ji tui ăn jor rư, ma đe ko i bun i tui đa cham tam bi khet tong, jin i bun i tui đung đo ka đưng. Chẳng hạn như múa, từ các bác, các ông đã truyền dạy, bắt đầu từ đó là bản thân... Nau nau ma lư bui ko wi i tui tal tâng ka i bun đa cham tam tụ tù klưng klong, ăn i ta riu khet. Koi ko, to ma đei mal pruă ne, đei nong đe tui i bun đa ta, jin i bun i tui ta por tam ti kuai mương he, i bun cham tụ tù khet văn hóa đa to. Dâng mâm cỗ, người dâng mâm cỗ để cúng các vật tế trâu, bò, dê, heo, gà, các món bánh a quát. Ten ne hên nô, năm ăn i ting pachung, ngành văn hóa hiên A Lưi ma kua ji tui i bun đa ta, i bun pacho, tam i bun perchung, tam tụ tù klưng pruă, ăn i chu tam, i đung đo tụ tù klưng rơmai khet văn hóa. Klung klât 10 kuma, hiên A Lưi ma kua ji tui i bun đa ta alih loi klât 30 a riu khet. Đa mương Pakoh, ăn biă ti kuai. Đa koh ji tui ăn terwoi pran ăn khe soh ta. Jin i bun i tui đung đo ka đưng. Anya ăn i pi patô tam khet văn hóa, đa klưng mương Pakoh biă ti kuai. Ăn lư đo, i bun đa hôm aja. I bun i tui đa awai tam terrưng. Jin nong tui i bun ka đưng tụ tù kơpeh hân lư o jap đo. Nghi thức tụt nô trên cồng chiêng. Bà con rất là mừng vì nơi đây sẽ là nơi diễn ra tất cả các hoạt động, sự kiện liên quan đến Klưng riu ăn kua ji tui i bun đa ta, sân khấu hóa ma kua ji tui wi. I bun i tui rchung lom, mbo, i bun đa perchung ati, i bun đung đo ka đưng tam khet văn hóa ăn lư kaih kanưh đa mương Pakoh biă ti kuai, tụ tù mpin koh ha jong a lưi. Bi klong ko, ti kuai jan đăng mương he, ăn lư ko ko đei mương he Pakoh, ma đei lư tam pưt ti tin tụ tù Đảng, Bác Hồ. I ta bi binh tam bi tong ăn terlang rơmoi. Bi klong ăn i ta alih loi klưng noh riu khet, ko đei kentư ăn wi i tui i bun đung pi patô, a lưng jâu bai, klung anya tâng tiêh kruang ko tiak he, bun cham tam tụ tù kơpeh ăn lư đai i tui, đa klưng mương Pakoh biă ti kuai hiên A Lưi. Patroi awai, pi pưt, klưng noh khet văn hóa, đa thành phố Huế, trực thuộc trung ương. A Lưi, ko đei mâu tơleng ko tiak, ăn pơm nya tụ tù khet tong văn hóa. I bun i tui perchung tam klưng rơmai khet văn hóa, klưng mương Pakoh biă ti kuai siam i sai. Pơră Pako, Taôi, Katu, Pahi. A Lưi, đu jol đe wi to pa reh wel, ăn lư cham tụ tù khet tong, tụ tù klưng noh riu aja, anya lư kơmong i tui tụ tù pruă ăn i bun ta alih loi, klưng noh riu khet. Đa koh aja wal pran, jin i bun i tui đa ta awai tam tơnong perchung, pi hôi, wi khet tong đa mương Pakoh. Koi ko, pruă ăn i ta alih loi, sân khấu hóa, klưng noh riu khet đa klưng mương Pakoh biă ti kuai hiên A Lưi. Jin i bun i tui đung đo ka đưng, nhai parui tam tụ tù lăm mo i tui, ban o jap tụ tù khet tong văn hóa Pakoh. Đa lư i tui tơmua, bun đa khe tam klong lư ngam ma jin a. Đung wel, ăp nhi ama jubăr chăk nghe. A lưng pruă ăn đi tiă i bun i ta alih loi, klưng tam noh riu, ăn tụ tù klưng mương, đăng klưng kơtư̆. Ko ngành văn hóa, anya klưng mương Pakoh, he Pakoh biă ti kuai, đa hiên A Lưi, ko đe nong đe tui i bun đung ka đưng i bun patô, tam a lưng ka nuăt ăn đe lư rlang aja. Lư i bun đa tơcham, a jin i bun i tui đung ta tam a krai tam bi tong ăn klưng noh riu aja, đa khet he Pakoh. Bi klong ko, i bun i tui đung đa awai tam tŭp ti kuai ăn tơm me ăn lư ha hôi ta tam tŭp tu klưng noh riu ăn lư kaih kanưh i tui, đa he Pakoh. Đa neh i tui noh ăn lư i tui bun đa hôm i jin a. Đung wel, ăp nhi ama jubăr chăk nghe. Chương trình truyền hình tekang Pakoh, Pakoh he tŭn neh koi ăn tiat jin a. He lư ơn pă pla nhông, ta tŭn ni nhông la a, a oi pen.